སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ནཱ་ལས་མར་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་རྒྱང་བསྒྲགས་དོགས་སེལ་གྱི་ལས་རིམ་ཅིག་ཏེ་དེ་སྦེ་ཕུལ་ནི་འབད་དོ་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་དོགས་སེལ་གྱི་ལས་རིམ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ཅི་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་སྦེ་ཕུལ་ནི་འབད་དོ་གོ་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལྡོག་ཕྱོགས་ཚོགས་པ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ལྡོག་ཕྱོགས་ཚོགས་པ་གི་ནང་ལས་ལྡོག་ཕྱོགས་འགོ་ཁྲིདཔ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ནད་ཡམས་ཀྱི་གནས་སྟངས་ནང་ཏེ་ད་ལྡོག་ཕྱོགས་ཁ་ཐུག་ལས་གཞུང་ལུ་ཏེ་ད་གྲོས་འབུལ་དང་དེ་ལས་ད་ཐབས་ལམ་དང་ཐབས་ཤེས་ཀྱི་ཏེ་ད་ གནས་སྐབས་ལེ་ཤ་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་པའི་ཁར་ལུ་ད་རུང་ལྡོག་ཕྱོགས་ཚོགས་པ་དང་དེ་ལས་ད་ཚོགས་པ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ཡོད་མི་གི་འཐུས་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ར་ཏེ་བཞུགས་ཡོད་ག་ཅིག་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གོ་སྐབས་ཅིག་ཏེ་ད་ཕུལ་མ་ཚུགསཔ་ལགས། ག་ར་ང་བཅས་ར་གཞུང་སྐྱོང་ལུ་ཕུལ་ཏེ་ར་སྡོད་ཡི། ཏེ་ད་རེས་ལྡོག་ཕྱོགས་ལུ་གོ་སྐབས་ཅིག་དམིགས་བསལ་གྱིས་སྟོན་ཞིན་ན་སྦེ་ཏེ་ཕུལ་ནི་གི་ལས་རིམ་བརྩམས་ཞིན་ན་སྦེ་ནཱ་ལས་མར་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ལས་རིམ་འདི་དེ་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་སྦེ་ཕུལ་ནི་འབད་དོ། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ད་རེས་ནཱ་མི་རྗེ་ལྡོག་ཕྱོགས་འགོ་ཁྲིདཔ་རྡོ་རྗེ་དབང་འདུས་ཁ་ཐུག་ལས་ཞལ་གྱིས་བཞེས་ཞིན་ན་སྦེ་བྱོན་གནང་མི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་གེ་ལགས། ལགས། ད་དང་པ་ར་ང་ནཱ་མི་རྗེ་ལུ་ཨ་ནི་ཞུ་དགོ་ནི་མས། ད་ཡོདཔ་ཅིག་ང་བཅས་ར་ནད་ཡམས་ཐོན་ཏེ་སྦེ་ལོ་གཉིས་དེ་ཅིག་ཧ་སོངམ་ལགས། ད་དེ་སྦེ་སྡོད་པའི་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ལྡོག་ཕྱོགས་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་གོ་སྐབས་ཕུལ་མ་ཚུགས་ཏེ་འབད་རུང་ལྡོག་ཕྱོགས་ཁ་ཐུག་ལས་དུས་དང་དུས་སུ་ར་གཞུང་ལུ་ཏེ་ད་གྲོས་འབུལ་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་དེ་ལས་དྲན་གསོ་འདི་ཚུ་ཕུལཝ་དང་ཕུལ་བཞིན་དུ་འདུག་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ད་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་རིང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ག་ཅི་བཟུམ་གུ་ར་གཞི་བཞག་སྟེ་སྦེ་ཕུལ་ག་ཅིག་གསུང་གནང་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ལེགས་པའི་ཁྱད་མེད་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དང་པ་ར་གོ་སྐབས་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཞུ་སྟེ་ཏེ་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ནད་ཡམས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་རིགས་མེད་པ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་འབར་ཏེ་འབད་རུང་ཡང་ད་རིས་ང་བཅས་ར་ཏེ་རྐྱེན་དང་བར་ཆད་སྦོམ་ག་ནི་ཡང་མེད་པར་ ཏེ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་ཏེ་མཁྱེན་མི་བཞིན་དུ་ང་བཅས་ར་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཏེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ང་བཅས་ར་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཏེ་བསམ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་འདི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་བཅས་ར་གྲྭ་ས་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་དང་ང་བཅས་ར་ཆོས་ཀྱི་སྐོར་ནང་ཞུ་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཡང་ཐུགས་སྨོན་གནང་། ད་འདི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་བཅས་ར་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་འབད་རུང་ཏེ་ཁོ་ར་གིས་འབད་ཚུགས་ཚུགསཔ་ཅིག་ཏེ་ས་འགེངས་ཏེ་སྦེ་ར་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ལྡོག་ཕྱོགས་ཚོགས་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་སྔོན་མ་ང་བཅས་ར་ནད་ཡམས་འདི་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ལུ་ང་བཅས་སྤྱི་ཚོགས་ལྷན་ཞུགས་ཀྱི་ཚོགས་ཆུང་ཅིག་བཟོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ལྡོག་ཕྱོགས་ནང་ལས་གཉིས་གཞུང་སྐྱོང་ནང་ལས་གཉིས་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་ལས་གསུམ་སྦེ་ང་བཅས་མི་བདུན་འབད་མི་ཅིག་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་འདི་སྒང་ལས་ཁྲི་འཛིན་ང་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་སྒང་ལས་ར་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་མཉམ་འབྲེལ་ཚོགས་ཆུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གྲོས་འདེབས་ཡོདཔ་ཅིག་གནད་དོན་30་དེ་ཅིག་གུ་ ཏེ་ཕུལ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འདི་སྒང་ལས་ང་བཅས་ལྡོག་ཕྱོགས་ཚོགས་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་སོ་སོ་སྦེ་ཏེ་ག་ནི་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་འབད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ཏེ་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་ཨིནམ་ད་ལུ་ཟླཝ་བཞི་ལྔ་དེ་ཅིག་གི་རྒྱབ་ཁ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནི་ཚོགས་ཆུང་འདི་ཨ་ཙི་ཅིག་ཏེ་འདི་དགོཔ་མིན་འདུག་ཟེར་ འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་འདི་གི་ཤུལ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ལྡོག་ཕྱོགས་ཚོགས་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་སོ་སོ་སྦེ་ཏེ་གཞུང་ལུ་གྲོས་འདེབས་ཕུལ་ནི་འགོ་བཙུགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཐོ་དང་འཁྲིལཝ་ད་ལུ་ཡོདཔ་ཅིག་གཞུང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡི་གུ་འབད་རུང་འདྲ་གནས་ཚུལ་གསར་སྟོན་འབད་རུང་འདྲ་ཡོདཔ་ཅིག་ཁལ་གཅིག་དེ་ཅིག་ཕུལ་ནུག་ཞུ་ནི་ལགས། ཡི་གུ་འདི་ར། ལགས། ཏེ་འདི་གི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་གནད་དོན་རྩིས་རྐྱབ་འགྱོཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་གནད་དོན་30 35་དེ་ཅིག་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཕུལ་ནུག་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་གི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཀོ་བིཌ་ཀྱི་ནད་ཡམས་ཀྱི་དོན་ལས་གྲོས་འདེབས་ཐད་ཀར་དུ་ར་ཡོདཔ་ཅིག་13་དེ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ལགས། ཏེ་ཕུལ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རིས་གཞུང་ལུ་ཏེ་འདི་རྒྱབ་སྣོན་དང་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ཚུ་དེ་སྦེ་ད་ལྟོ་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། མི་རྗེ་ད་ཅི་མ་པ་ད་ལྟོ་ནཱ་གིས་གསུངས་མི་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་འབདཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ནད་ཡམས་ཀོ་བིཌ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་དོན་ཚན་རྐྱངམ་ཅིག་ར་ཁག་13་དེ་ཅིག་དེ་ལས་ད་གཞུང་ལུ་དྲན་གསོ་ཏེ་ད་དོན་ཚན་དབྱེ་བ་ཕྱེ་བ་ཅིན་དབྱེ་བ་ཁག་35་དེ་ཅིག་ཏེ་མ་པ་ཏེ་ཡི་གུ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཁལ་གཅིག་དེ་ཅིག་ཕུལ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་གྱངས་ཁ་ལས་འགོརཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་ཕུལ་ནུག། ངོས་ལེན་ག་དེ་སྦེ་གནང་ཡི་གོ་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་གྲོས་འདེབས་ཕུལཝ་ད་ལུ་སྔོན་མ་འགོ་བཙུགསཔ་དེ་ཨ་ཙི་ཅིག་གོ་བ་ང་བཅས་སེལ་དགོཔ་ཐོན་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ཏེ་ང་བཅས་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་མཉམ་འབྲེལ་ཚོགས་ཆུང་གིས་ཕུལ་རུང་འདྲ་ཤུལ་ལས་ང་བཅས་ལྡོག་ཕྱོགས་ཚོགས་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཕུལ་རུང་འདྲ་ང་བཅས་ཀྱི་དམིགས་ཡུལ་དང་ཧ་གོ་ཐངས་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་རོགས་ མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་དབུ་ཁྲིད་བཟང་པོའི་གི་འོག་ལུ་ཏེ་ཡར་ལས་ལམ་སྟོན་བཀའ་སློབ་བསླབ་བྱ་འདི་ཚུ་གནང་། དེ་ལས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རོགས་མཛད་མི་འདི་ཚུ་འདི་རོགས་གཞུང་གིས་མཛད་དེ་ར་འདུག། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལ་མི་འདི་གཞུང་གིས་མི་མཁྱེན་པས་གཞུང་གིས་མི་མཛད་པས་ཟེར་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་གཞུང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ལྷན་ཐབས་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ལགས་རྒྱབ་སྐྱོར་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ ཏེ་དེ་སྦེ་ཕུལ་ཕུལཝ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་གྲོས་འདེབས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས་ག་ར། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དང་པ་ལུ་ཏེ་གཞུང་གིས་མི་མཁྱེན་པས་མི་མཛད་པས་ཟེར་ཕུལ་ཕུལཝ་མེན། གཉིས་པ་སོངམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལ་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་མི་འདི་བདེན་ཟེར་ཡང་མེན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་གཞུང་གི་ཏེ་འོས་འབབ་དང་བསྟུན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མཛད་པ་ཏེ་མ་པ་ལས་ར་མ་བཏུབ་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ཕུལ་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ག་ར་ཕྱགས་གཤིབ་འབད་བལྟཝ་ད་ལུ་ཏེ་གཞུང་གིས་ཡོདཔ་ཅིག་ག་ར་ངོས་ལེན་འདི་ག་ར་མཛད་ད་ནུག་ཟེར་ར་མནོཝ་མས་ལགས། ལགས། ཏེ་ཐད་ཀར་དུ་ཏེ་དེ་འཕྲོ་ལས་ར་མཛད་དགོཔ་མིན་འདུག་པ་ལགས། རོགས་གཞུང་གིས་འཆར་གཞི་བཟོ་ཡི་བཟོ་ཡི་ཏེ་དེ་ལས་སྒྲིག་གཞི་དང་ལམ་ལུགས་བསྒྱུར་བཅོས་རྐྱབ་རྐྱབ་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལ་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་ག་ར་ཏེ་གཞུང་གིས་ཏེ་ངོས་ལེན་མཛད་མཛདཔ་བཟུམ་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དཔེ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། སྔོན་མ་སྔོན་མ་ང་བཅས་མཉམ་འབྲེལ་ཚོགས་ཆུང་འགོ་དང་པ་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་གྲོས་འདེབས་དང་པ་ར་ཅིག་ག་ཅི་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་པའི་མི་སེར་འདི་ཚུ་ལགས་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ལས་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གནམ་གྲུ་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་ཅར་ཊརཌ་ཕ་ལའིཊ་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་ལེན་དགོ་པས་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་ཕྱེ་འདི་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཉམས་མྱོང་ཨ་ནི་ཡོན་ཏན་འདི་ག་ཏེ་ལས་ཐོབ་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་མ་སི་རི་ལང་ཀ་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ལགས་ཏེ་ཕར་ཡ་རོགས་ཨ་ནི་ཝུ་ཧན་ཅའི་ན་ལུ་ཨ་ནི་ནད་ཡམས་ཐོན་ས་ལུ་ཁོང་གི་སློབ་ཕྲུག་ལེ་ཤ་འདུག་པ་ལགས་ཕར། ཏེ་ཁོང་གིས་ཕར་གནམ་གྲུ་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་ར་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་དེ་འཕྲོ་ལས་ལེན་པར་བཏང་ནུག་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ཚུ་ལུ་གཞི་བཞག་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་ཕུལ་བཞིན་དུ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ང་བཅས་འབྲུག་པའི་གི་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་མཐའམ་ཐད་ཀ་ལས་རྒྱལ་ཁབ་ཕྱི་ཁ་ལས་ཕར་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ས་གཟིགས་ས་ཨིན་ལགས། ཅར་ཊརཌ་ཕ་ལའིཊ་གནམ་གྲུ་དམིགས་བསལ་གྱི་བཏང་སྟེ་སྦེ་ལེན་པ་ལགས། ཏེ་ཅིག་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ཡི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་སྒྲོན་དེབ་ཕུལ་མི་འདི་ཚུ་གཞུང་གིས་རོགས་ངོས་ལེན་ཏེ་ལགས། ཏེ་མཛད་ནུག་ཟེར་ར་མནོཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། མི་གཅིག་ད་ནཱ་ད་ལྟོ་ནཱ་གིས་གསུངས་མི་ནང་ལུ་གཞི་བཞག་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མ་པ་དོན་ཚན་ཁག་20་དེ་ཅིག་ཕུལ་མི་ནང་ལས་ལ་ལུ་ཅིག་འདི་ཏེ་ད་བདེན་ཟེར་མེན་ཟེར་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་རེ་གསུངས་མི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རང་གིས་ཕུལ་མི་འདི་མ་པ་ཏེ་ད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དབྱེ་ཞིབ་དཔྱད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་བདེན་པ་ཡོད་མི་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་ཕུལ་དགོ་ནི་མས་པ་སྨོ་ཤི་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་ནཱ་གིས་གསུངས་མི་ལུ་གཞི་བཞག་འབདཝ་ད་ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་ནཱ་གིས་གསུངས་མི་འདི་ར་ཕུལ་མི་འདི་ར་བདེན་ཟེར་མེན་ཟེར་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་རེ་གསུངས་མི་འབདཝ་ད་ལུ་དོ་རུང་གོ་བ་ད་ལུ་སྦེ་འགྱོ་ནི་ཉེན་ཁ་ཡང་འདུག། ལྡོག་ཕྱོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་གཞུང་ལུ་དྲན་གསོ་ཕུལ་ནི་གི་འགན་ཁུར་ཅིག་ལྡོག་ཕྱོགས་ལུ་ཨིན་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་འགན་ཁུར་འདི་བསྣམ་ནི་གི་མིང་གཏམ་ཙམ་ཅིག་གི་དོན་ལུ་ཕུལ་ཕུལཝ་བཟུམ་གྱི་ཚོར་སྣང་རེ་བྱུང་ཚུལ་ཨིན་མས། དེ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་མནོ། མ་པ་དེ་སྦེ་ཞུ་དགོ་མི་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་གཞུང་གིས་མི་མཁྱེན་ཟེར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ར་ཤེས་ང་བཅས་ཀྱིས་ར་འབད་མི་འདི་ར་ཏེ་དྲག་བདེན་ཟེར་ཞུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མནོ་བསམ་དེ་སྦེ་བཏང་སྟེ་ཞུ་ཞུཝ་མེན་ཟེར་ཞུཝ་ཨིན་ལགས། ཨིན་ནི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལཝ་ད་ལུ་ལགས་ཏེ་དང་པ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གཞུང་གིས་མ་མཛད་མི་ཏེ་ཆད་ལུས་ག་ཏེ་འདུག་ག་ཏེ་ཨ་ནི་གུ་ཕུལ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་གཉིས་པ་སོངམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཞིབ་འཚོལ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་དེ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ས་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ང་གིས་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་མི་འདི་ར་བདེན་ཟེར་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་ད་ང་བཅས་ར་ གནམ་མེད་ས་མེད་ཧམ་པ་མཐོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཕུལ་ཕུལཝ་མེན་ཟེར་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཅིག། ལགས། མི་གཅིག་ད་ཅི་ཏེ་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་ནད་ཡམས་འདི་ཏེ་ད་རུང་ནད་ཡམས་ཀྱི་རྣམ་འགྱུར་འདི་འགྱུར་འགྱུར་སྦེ་འགྱུར་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་ཨོ་མི་ཀྲོན་གྱི་ལྷོད་པའི་སྒང་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཉེན་ཁ་ཆེ་དྲགས་ཅིག་མེན་མི་གི་གནས་སྟངས་ནང་ལྷོད་སྦེ་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ད་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་ད་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རུང་ལྟ་བཤལ་གྱི་དང་པ་ར་ལྟ་བཤལ་གྱི་ཏེ་ད་འགོ་འདི་ཕྱེ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ ལྡོག་ཕྱོགས་ཁ་ཐུག་ལས་གཞུང་ལུ་དྲན་གསོ་ཅིག་ཐེབས་ཐུབ་སྨོ་ཕུལ་ཏེ་སྦེ་ཡོད་སྨོ་ཤི་ལགས། ད་དེ་ཅིག་ད་ལྟ་བཤལ་འདི་འགོ་མ་ཕྱེ་བ་ཅིན་ནི་ལྟ་བཤལ་ནང་ལུ་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་ལུ་སྡོདཔ་མས་ཟེར། ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་ཏེ་ལཱ་འབད་མི་དང་ལྟ་བཤལ་ནང་ལུ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ལུ་ཐོ་ཕོགཔ་མས་ཟེར་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་བཤད་མས། ད་འགོ་བཙུགས་ཏེ་འབདཝ་ད་ལུ་དོ་རུང་དེ་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ལྡོག་ཕྱོགས་ཁ་ཐུག་ལས་དྲན་གསོ་ཕུལ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་ད་བཀག་རྐྱབ་དགོཔ་རེ་ཐོན་ཐོནམ་འོང་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་འབད་དགོཔ་མ་བདེ་ཁག་ཁ་འགྱོ་དགོཔ་མ་བདེ་ཁག་ཁ་ཅིག་གི་གནས་སྟངས་ནང་ཕར་འགྱོ་དོ་བཟུམ་སྦེ་གི་ཚོར་སྣང་རེ་བྱུང་ཟེར་མས། དེ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཅིག་གསུང་གནང་ཟེར་བ་ཅིན། ད་ཨ་ནི་ད་ནཱ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ད་ལྟ་བཤལ་ནང་ལུ་ལྟ་བཤལ་གྱི་ལས་སྡེ་ནང་ལུ་མི་ལཱ་འབད་མི་འབད་བ་ཅིན་50000་དེ་ཅིག་མས་ལགས། ད་དེ་ནང་ལུ་ཐད་ཀར་དུ་ལཱ་འབད་མི་30000་སྦེ་ཟེརཝ་མས་ལགས། དེ་ལས་ཐད་ཀར་དུ་མེན་པར་ལཱ་འབད་མི་ཨིན་ཌའི་རེཀཊ་ཨེམ་པོལོའི་མེནཊ་དེ་20000་འབདཝ་ད་ལུ་ཡོདཔ་ཅིག་50000་དེ་ཅིག། ད་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་ཟ་ཁང་ཡོད་ཚད་ཅིག་ག་ར་ད་ལྟ་བཤལ་ལུ་བརྟེན་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ད་ལྟ་བཤལ་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ལྟ་བཤལ་འདི་ལོག་འགོ་ཕྱེ་ནི་ཟེརཝ་ད་ལུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨིནམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལྟ་བཤལ་འདི་ཕྱེཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཧེ་མ་གི་གནས་སྟངས་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཡོན་ཏན་འདི་ཚུ་དེ་ལས་ལེན་ཏེ་སྦེ་འབད་དགོཔ་འདུག་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དེ་སྦེ་ཞུ་དགོ་མི་འདི་ཡང་ང་བཅས་ཀྱི་ག་ར་གི་ཐུགས་ཁར་ཁྲ་ལམ་ལམ་འོང་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་དང་པ་གཉིས་པ་གསུམ་པ་དེ་ལས་ད་རིས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་གསུམ་པ་དང་བཞི་པ་འདི་གཅིག་ཁར་སྦེ་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་ར་ཡར་སོ་ཡི་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱབ་ལོགས་ལྟ་བ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དང་པ་དང་པ་འདི་ཕྱི་གླིངཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཐོན་ཡི་སྨོ་ལགས། ནད་ཡམས་འདི་ཕྱི་ཁ་ལས་འོངམ་འབད་དོ་བ་ལགས། དེ་ལས་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་སྤ་རོ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་དེད་གཡོགཔ་ཅིག་གི་ནང་ལས་ཏེ་ཁོ་གིས་བཟོ་བ་མེན་པས། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་སྒྲིག་གཞི་ལག་ལེན་འཐབ་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ཕྱི་ཁ་ལས་གནམ་གྲུ་ནང་འོང་མི་འདི་ཚུ་ཕར་ག་ར་ཟུར་ཤ་ནང་བཏང་། ཏེ་དེད་གཡོགཔ་འདི་ཕྱི་ནང་ལུ་ཁོ་ཏེ་ཟུར་ཤ་ནང་སྡོད་མ་དགོཔ་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནཱ་ལས་སྦེ་སྤེལ་ཏེ་ཐིམ་ཕུག་ལུ་འོང་ཡི་པ་ཏེ་ལགས། ཨ་ནཱ་ལས་སྦེ་ང་བཅས་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་ར་འབད་དགོཔ་ཐོན་ཅི། ད་ད་རིས་ཨོ་མི་ཀྲོན་གྱི་ཐད་ཁར་ཡོདཔ་ད་འདི་དགེ་ལེགས་ཕུག་ལས་ལེན་མི་106་ཏེ་རུ་རི་ཆུ་ལུ་འབག་འོངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཏེ་ད་རིས་ཨོ་མི་ཀྲོན་འདི་ང་བཅས་ར་བཀག་མ་ཚུགས་པའི་ཡར་སོང་མི་འདི་མེ་འབར་དོ་བཟུམ་སྦེ་འགྱོ་མི་འདི་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཡར་སོང་ཡི་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་ལུ་ལྟ་བ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ནད་ཡམས་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་སྒྲིག་གཞི་དང་ལམ་ལུགས་ལུ་ཏེ་ནོར་བ་འཁྲུལ་བ་བྱུངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ར་ནད་ཡམས་འདི་དེ་སྦེ་ར་འོང་ནུག་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ད་རིས་ལྟ་བཤལ་འདི་འགོ་ཕྱེཝ་ད་ལུ་ཕྱེ་ནི་འདི་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་པས། ཨིནམ་ད་ལུ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་དང་ཉམས་མྱོང་འདི་ཐུགས་ཁར་བསྣམས་ཏེ་གིས་སྦེ་སྒྲིག་གཞི་དང་ལམ་ལུགས་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་ལུ་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་གཞི་བཞག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཧིང་སངས་ས་བཟོ་ཟེར། ཨ་ནི་ཏེ་གཞུང་གིས་མཁྱེན་དོ་འོང་། ད་ཅི་ཞུ་དོ་མི་འདི་མཁྱེན་དོ་འོང་། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡང་ཏེ་ཡོན་ཏན་དང་ཉམས་མྱོང་ཅིག་ཨ་ནི་ཏེ་འདི་ཐོབ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་གཞུང་ལུ་དྲན་གསོ་ཕུལ་ནི་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་འགན་ཁུར་ཨིན་པས་ཟེར་ང་བཅས་ཞུ་དགོ་མི་འདི་ཨ་ནི་ལགས། ལགས། མི་རྗེ་ད་ནཱ་ལུ་ད་དཔེ་སྦེ་ཞུ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཚོདམ་ཞིམ་ཏོག་ཏོ་ཅིག་སོར་ས་གེ་སོརཝ་ད་ལུ་ད་ཏེ་སླབ་ནི་འདི་འཇམ་མས་པ་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ནང་ལུ་ཡོད་པའི་གི་རྫས་སྦྱོར་འདི་ག་ར་ཚངམ་སྦེ་ཏེ་གྲ་སྒྲིག་རྐྱབ་སྟེ་སྦེ་འབད་དགོཔ་ཁག་ཆེ། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ད་རེས་ནཱ་ལྡོག་ཕྱོགས་ཁ་ཐུག་ལས་ལྟ་བཤལ་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ལུ་སྒྲིག་གཞི་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཟོ་དགོ་པས་ཟེར་ནི་འདི་ཚིག་གཅིག་ཙམ་ཅིག་ར་མེད་པ་ལགས། ད་དེ་ནང་ལུ་སྒྲིག་གཞི་བཟོཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ཐབས་ཤེས་གནས་སྐབས་ལེ་ཤ་ར་ཕུལ་དགོཔ་འདུག་པ། ད་ཨ་ནི་འདི་ཟུར་དྲག་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་གོ་ལགས་ནཱ་བུ་ཁ་ཐུག་ལས་ལགས། ད་ལོག་སྟེ་ར་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ཨ་ནི་དགེ་ལེགས་ཕུག་ལས་སྦེ་ད་རིས་ཨོ་མི་ཀྲོན་འདི་ཐོན་མི་འདི་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་ཕྱི་གི་མི་ནང་ན་འོང་ནི་གི་སྒྲིག་གཞི་དང་ལམ་ལུགས་འདི་སྔོན་མ་ལས་ར་འདུག་པ་ལགས། ལགས། ཀོ་བིཌ་ཐོནམ་ད་ལུ། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཨིན་ཌི་ཡ་ལུ་མ་རྒྱ་གར་ལུ་ཨོ་མི་ཀྲོན་འདི་དབྱིན་ཟླ་12པའི་གི་དབྱིན་ཚེས་2ལུ་གནམ་ལོ་2021ལུ་ཐོན་ཐོནམ་མས་ལགས། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་དགེ་ལེགས་ཕུག་གི་ལས་མི་འདི་ཚུ་ཟླཝ་གཅིག་གི་རྒྱབ་ཁ་ལས་འབག་འོང་ནུག་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཤེས་ཏེ་གིས་འབད་བ་ཅིན་གཞུང་གིས་མ་ཨིན་ཌི་ཡ་ལུ་ཨ་ནི་རྒྱ་གར་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཨོ་མི་ཀྲོན་འདི་ཐོནམ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་མི་འདི་ཕྱི་གི་ལས་མི་འདི་ནང་ན་ལུ་འབག་འོངམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་སྒྲིག་གཞི་ལམ་ལུགས་འདི་བསྒྱུར་བཅོས་རྐྱབ་དགོཔ་གཞུང་གིས་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་ནུག་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་མ་མཛདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་ད་རིས་ད་མ་འདི་སྦོམ་ར་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཐོན་ཡི། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ད་རིས་ད་གནད་དོན་གསརཔ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཕྱི་ཁ་ལས་ད་རིས་ཨོ་མི་ཀྲོན་སླབ་མས་པ། ད་ཨོ་མི་ཀྲོན་ལས་ད་རུང་ཡང་གསརཔ་ད་ཐོན་དོ་ཟེར་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདུག་པ་ལགས། རྒྱལ་ཁབ་ལེ་ཤ་ནང་ལུ་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་དར་ཁྱབ་འདི་མ་འགྱོ་བས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ད་ལྟ་བཤལ་འདི་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ག་ཏེ་ལས་ཐོན་འོང་པ་ལགས། ད་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ནེ་དར་ལེནཌསི་ཇར་མ་ནི་ཌེན་མཱརཀ་ཨིས་ར་ཨེལ་ཨ་ནི་ཚུ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་གསརཔ་ལགས། ཨོ་མི་ཀྲོན་ལས་ད་རུང་ར་སོ་སོ་ཐོན་ནི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདུག་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་སྒྲིག་གཞི་དང་ལམ་ལུགས་འདི་ཚུ་ཏེ་བསྒྱུར་བཅོས་འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་འབད་དགོ་པས་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཐབས་ལམ་ཡང་ད་དག་པ་ཅིག་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་ལགས། ཏེ་ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་དྲན་གསོ་ཅིག་ཕུལ་ཏེ་ཡོད། ཐབས་ལམ་ཡང་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཕུལ་ཏེ་ཡོད། ཏེ་འདི་གུ་ཏེ་གཞུང་ཁྱད་ཆོས་འདི་གཞུང་ལུ་འདུག། ཏེ་གཞུང་གིས་མཛད་མ་ཚུགསཔ་ས་ལས་ར་མི་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ད་མི་རྗེ་གིས་མ་པ་ད་ཅི་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་དང་པ་གཉིས་པ་གསུམ་པ་ནང་གི་དཔེ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཚུ་ལུ་ཞུ་དེས། ནཱ་གིས་གསུངས་དེས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མ་པ་དེ་རྒྱུ་རྐྱེན་ཅིག་སྦེ་ཡར་སོངམ་མ་གཏོགས་ཅིག་ནད་ཡམས་ཀོ་བིཌ་19འདི་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་མཐའ་དབུས་མེད་པར་ག་ཏེ་ཁྱབ་འགྱོ་འགྱོ་བའི་གི་ཁྱབ་པའི་གི་ནད་ཡམས་ཅིག་འགྱོ་བ་ཁྱབ་སྤེལ་འགྱོ་བའི་གི་ནད་ཡམས་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ད་དེ་ཅིག་ད་ལམ་སྟོན་འདི་ལྟ་བཤལ་ལམ་སྟོན་ནང་རྐྱངམ་ཅིག་བཟོ་བཞག་ད་པ་གིས་འདི་ ནད་ཡམས་བཀག་ནི་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཏེ་ཁེ་ཕན་བྱུང་འོང་ག་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ་ཅིག་ཟ་དགོ་ནི་མས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ད་ཞུ་དོ་བཟུམ་ཨིན་ལགས། ནད་ཡམས་འདི་ཏེ་ད་མིག་གིས་མ་ཕོག་མིག་གིས་མ་མཐོང་མི་འབུཔ་ཅིག་འབད་ནི་འདི་གིས་ག་གིས་འབག་སྟེ་ཡོད་ག་ག་ལུ་ཡོད་ག་ག་ལུ་ཐོབ་ཅི་ག་མ་ཤེས་པར་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཁྱབ་སྤེལ་འདི་གཞན་གྱིས་འབད་ནི་ཉེན་ཁ་འདུག་པ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་དེ་ཅིག་ད་ལམ་སྟོན་བཟོ་དགོ་པ་ཅིན་ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཞིནམ་ལས་གཞན་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ར་ཏེ་འབད་དགོཔ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་དེ་སྦེ་མཇལཝ་མས་པ་ལགས། ད་གཞན་མི་འདི་ཚུ་འདི་ཧེ་མ་ལས་ཡོད་མི་འདི་གིས་འཐུས་སྦེ་ཡར་སོངམ་མེན་ན་ལགས། ད་ལྟོ་འདི་ནཱ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ད་གཅིག་འདི་ལྟ་བཤལ་གྱི་ལགས། ད་གཅིག་འདི་ངོ་མ་འདི་ར་འབོར་ཆེ་ཏོག་ཏོ་གྱངས་ཁ་སྦོམ་ཤོས་འདི་ར་ཕྱི་གི་ལས་མི་མས་པ་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་ལགས། ཏེ་རྒྱ་གར་གྱི་ལས་མི་འདི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་གི་ཐད་ཁར་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་དྲན་གསོ་དང་ཤེས་ལས་ར་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་པ་ལགས་གཞུང་ལུ། ཕྱི་གི་ལས་མི་འདི། ལགས། ཏེ་ད་རིས་ང་བཅས་ར་གི་དཔལ་འབྱོར་ནང་ལུ་ཕྱི་གི་ལས་མི་འདི་ག་དེམ་ཅིག་དགོ་ནི་གི་ཏེ་ཕོ་སི་བཀལ་ཏེ་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་སྟོང་ཕྲག་25དང་སྟོང་ཕྲག་30གི་བར་ན་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་བཟོ་སྐྲུན་གྱི་ལཱ་འདི་ལོག་འབད་དགོ་པ་ཅིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནེམ་ཅིག་གི་ཏེ་ཕྱི་གི་ལས་མི་ཕྱི་གི་ལས་མི་ཟེརཝ་ད་ར་ག་ར་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཁྱིམ་ཚང་གི་རྒྱ་གར་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་འབག་འོང་དགོ་པས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཅིག་ལྟ་བཤལ་གྱི་ཏེ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ར་འདི་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ཕྱི་གི་ལས་མི་གི་ཏེ་སྒྲིག་གཞི་ལམ་ལུགས་འདི་ཡང་ཏེ་དུས་དང་དུས་སུ་ཏེ་ལེགས་བཅོས་བསྒྱུར་བཅོས་འབད་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ། འདི་གི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་དྲན་གསོ་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་ལས་ར་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་ལགས། ཟླཝ་གཅིག་གི་སྔོན་མ་ལས་ར། ལགས། ད་ཌི་ཇི་ཊལ་ལམ་ལུགས་ཟེར་རུང་ཕྱིའི་ལས་མི་འདི་ཚུ་འཁྱིད་འོང་དགོཔ་འདི་འབད་རུང་འདྲ་ནང་ཕྱི་གི་ལྟ་བཤལཔ་ཚུ་ནང་ན་འོང་བཅུག་སྟེ་འབད་རུང་འདྲ་གཙོ་བོ་ཅིག་ང་བཅས་ར་ཟུར་བཞག་གི་མཐུན་རྐྱེན་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་ཟུར་བཞག་ནང་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་ཏེ་བརྟག་དཔྱད་འབད་དེ་སྦེ་བཞག་ནི་མས། དེ་གི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཟུར་བཞག་ནང་བཞགཔ་ད་ལུ་ཟུར་བཞག་ཡུན་རིངམོ་ཟེར་བའི་གི་ཉོགས་བཤད་ག་ནི་མིན་འཐོན་མས་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་ལས་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འདི་ཏེ་ཡུན་རིངམོ་ག་ལས་ཏེ་མི་འདི་ཚུ་ཨོམ་ཉལ་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་ས་དང་ཚུ་ལས་ཏེ་བྱ་སྐྱེ་ཤོར་མི་ལེ་ཤ་ར་འཐོན་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་སྒྲིག་གཞི་དམ་དྲག་སྦེ་མཛད་དགོ་པ་ཅིན་ཨ་ནི་གཉིས་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོན་དགོཔ་བཟུམ་སྦེ་མཇལཝ་མས། དེ་གཉིས་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོནམ་ད་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ས་དང་ཚུ་ཁ་ལས་བྱ་སྐྱེ་ཤོར་མི་ལེ་ཤ་ར་འཐོན་མས་པ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འཚམས་ནི་བཟུམ་སྦེ་མཇལཝ་སྨོ་ལགས། ནཱ་བུ་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ལགས། ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྟངས་དང་ད་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་དགོ་པས་ལགས། ད་འདི་ལགས། ད་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་འདི་ད་ང་བཅས་ར་ག་ཅི་ནང་འགྱོ་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་living with virus ཟེར་ད་ང་བཅས་ར་ནད་ཡམས་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ར་སྡོད་ནི་གི་འཆར་གཞི་མས་པ་ལགས། ལགས། ཏེ་འདི་གི་འདི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཨོ་མི་ཀྲོན་འདི་ད་ལྟོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གནོད་པ་སྦོམ་ཅིག་མིན་འདུག་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཏེ་ཨ་ནི་ཟུར་བཞག་ནང་བཞག་ནི་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་ད་མ་དགོཔ་སྦེ་ར་ཡར་སོ་ཡི་པ་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་སྒྲིག་གཞི་ལམ་ལུགས་ཟེརཝ་ད་ལུ་ངོ་མ་ངོ་མ་འདི་ར་ཏེ་ཨ་ནི་ཨོ་མི་ཀྲོན་བཀག་ནི་གི་ཏེ་དོན་ལས་ཙམ་ཅིག་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ལས་སོ་སོ་ར་ཏེ་ནད་ཡམས་འདི་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕར་འགྱུར་འགྱོ་བ་ཅིན་སྔོན་འགོག་ཏེ་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་ལགས། ཨ་ནི་འདི་གཞུང་གིས་ཏེ་དྲན་པ་ཐེབས་ཅིག་བཏོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ར་ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་ནད་ཡམས་ཀྱི་གནས་སྟངས་ནད་འབུཔ་ཀྱི་གནས་སྟངས་ག་དེ་སྦེ་འགྱུར་བཅོས་དོ་ག་ད་ཨ་ནི་གཞུང་གིས་ཏེ་གཟིགས་གཟིགས་ས་འདི་དགོ་པས་ལགས། ལགས། ད་འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ནང་ལུ་སྒྲིག་གཞི་དང་ལམ་ལུགས་ཏེ་ཕྱི་གི་མི་ལྟ་བཤལཔ་ཨིན་རུང་འདྲ་ཕྱི་གི་ལས་མི་འབད་དེ་འབད་རུང་འདྲ་ནང་ན་འོངམ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་ཤེསཔ་ཅིག་གི་བར་ན་ལུ་ནད་ཡམས་གསརཔ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་མི་འཛུལ་ནི་གི་ག་དེ་དྲག་དྲག་སྔོན་འགོག་འབད་ནི་གི་ཏེ་སྒྲིག་གཞི་དང་ལམ་ལུགས་བཟོ་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ཤོས་ར་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ཕྱི་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་པ་ད་ལྟ་བཤལ་དང་དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་ད་ཕྱིའི་ལས་མི་ནང་ན་འཁྱིད་འོང་ནི་གི་གནས་སྟངས་ཀྱི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ལྡོག་ཕྱོགས་ཚོགས་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་གཞུང་ལུ་གྲོས་འབུལ་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་པའི་གི་རྒྱུ་མཚན་ག་ཅི་ཨིན་ན་དེ་ཅིག་ནཱ་གིས་གསུང་ཡི། ཏེ་དེ་གི་ཐབས་ལམ་དང་དེ་ཚུ་ཡང་ནཱ་བུ་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་གཞུང་ལུ་དྲན་གསོ་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ནཱ་གིས་གསལ་ཆ་ཞུ་དེས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཕྱི་འདི་ང་བཅས་ར་གི་དཔལ་འབྱོར་འདི་ལགས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཏེ་ད་ན་ཧིང་ང་བཅས་ཀྱིས་ང་ར་གིས་ཏེ་མི་རྗེ་དངུལ་རྩིས་བློན་པོ་ཅིག་ཁ་ལུ་དྲི་བ་དྲིས་ལན་ཞུ་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་དམའ་ཤོས་ཏེ་མའི་ནཱས་ 10 ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་གནས་ཚུལ་ཅིག་ཏེ་འགྱོ་བའི་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ནང་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ར་ལྡོག་ཕྱོགས་ཁ་ཐུག་ལས་ ཏེ་དཔལ་འབྱོར་འདི་ལོག་བསྐྱར་གསོ་འབད་ནི་གི་ཐབས་ལམ་དང་ཏེ་ད་ཚ་དངོས་བཏོན་དགོ་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་གསུངས་ཡི་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་ག་དེ་སྦེ་ར་གྲོས་འབུལ་ག་དེ་སྦེ་ར་ཕུལ་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ག་དེ་སྦེ་ཅིག་ར་མཛད་དེ་གོ་ལགས་ནཱ་བུ་མཇལཝ་ད་ལགས། ལགས། ད་དཔལ་འབྱོར་བསྐྱར་གསོ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གཞུང་ལུ་གྲོས་འདེབས་མང་ཤོས་ར་ཨ་ནི་གུ་ཕུལ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་གཞུང་ལུ་ཡི་གུ་ར་ཚར་གསུམ་ཕུལ་ནུག་ལགས་ཨ་ནི་སྐོར་ལས། ལགས། ད་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་འདི་ད་འཛམ་བུ་གླིང་སྤྱིར་བཏང་གི་གནས་སྟངས་ཨིན་པས། ཏེ་གཞུང་ལུ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དཔལ་འབྱོར་ཉམས་འགྱོ་མི་འདི་ལགས། ལགས། ཏེ་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ས་གཟིགས་ས་མས་པ་ལགས། ང་བཅས་ར་ལོ་འདི་སྨོ་ལགས་ཨིན་མི་འདི་ཨིནམ་ད་རུང་གནས་སྟངས་དང་བསྟུན་བསྟུན་སྦེ་ར་བཞུགས་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ད་ཉམས་འགྱོ་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐབས་མིན་འདུག། ཏེ་ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ད་ང་བཅས་ར་གིས་ག་དེམ་ཅིག་ལོག་བསྐྱར་གསོ་ཏེ་འབད་ཚུགས་ཚུགསཔ་ཅིག་འབད་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་ནང་ལུ་གཞན་ག་ཅི་ར་འབད་མ་ཚུགས་ཏེ་འབད་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་ཚ་གྱང་སྦོམ་ཤོས་འདི་ར་ལཱ་གཡོག་གི་དཀའ་ངལ་མས་པ་ལགས་གཅིག་འདི། ལཱ་གཡོག་གི་དཀའ་ངལ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ལཱ་གཡོག་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་མི་འདི་ཚུ་ལུ་སྤྲོད་ཚུགས་ཚུགསཔ་ཅིག་གིས་ད་ད་རེས་ཀྱི་སྟབས་མ་བདེཝ་གི་གནས་སྟངས་ནང་ལས་ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་འབད་ཚུགས་ཚུགསཔ་ཅིག་ས་གིང་འདི་སྦེ་གཞུང་གིས་མཛད་དགོཔ་འདུག་ཟེར་མི་འདི་གཅིག། ཨ་ནི་གཅིག་ཏེ་ཐབས་ལམ་འདི་ཐོན་ར་ཐོན་འོང་པ་ལགས། ཕྱག་ལཱ་ར་གནང་པ་ཅིན་ལགས། ད་གཉིས་པ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འབབ་ཁུངས་མས་ལགས། རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འབབ་ཁུངས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་འབབ་འགྱོཝ་མས་ལགས། ལགས། ཏེ་ད་འདི་རྩིས་ཁྲ་འདི་ཚུ་ཞུ་ཚར་བ་ཅིན་ཞུ་ཡང་མེད་ས་ང་བཅས་ཀྱི་ཡི་གུ་ནང་ལས་ཕར་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་ཡོད་ལགས། ད་དཔྱེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་གནམ་ལོ་ 2022 ལས་ 23 གྱི་བར་ན་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འབབ་ཁུངས་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ཡོངས་བསྡོམས་ཀྱིས་ག་དེམ་ཅིག་འབབ་འགྱོཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཐེར་འབུམ་ 11.3 འབབ་འགྱོཝ་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་བྱེམ་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་ཧ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་གཞུང་གི་ཁག་ཆེ་བའི་གི་ལཱ་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་འབད་མི་ཚུགས་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ཀི་རི་ཊི་ཀལ་སར་བི་སེས་སླབ་མས་པ་ལགས། ངེས་པར་དུ་མཁོ་བའི་གི་ཉེ་བར་མཁོ་བའི་གི་ལཱ་འདི་ཚུ་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་སྨན་ཁང་གི་ཏེ་འཕྲུལ་ཆས་སྨན་འདི་ཚུ་ཡང་ལྟ་མ་ཉོ་མི་ཚུགས་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ནང་ལྷོད་ནི་གི་གོ་སྐབས་འདུག་པ་ལགས། ག་ཅི་ལགས་ཉེན་ཁ་འདུག་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་གཅིག་ང་བཅས་ར་གི་ལཱ་གཡོག། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འབབ་ཁུངས་འདི་ག་དེ་ཏེ་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་ང་བཅས་ཀྱིས་བཟོ་ཚུགས་ཚུགསཔ་ཅིག་བཟོ་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཏེ་འཆར་གཞི་འདི་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་དུས་ཐུང་གི་ཤོརཊ་ཊརམ་དེ་ལས་མི་ཌི་ཡམ་ཊརམ་དུས་བར་མ་གི་དེ་ལས་ཡུན་རིངམོ་ནང་ལུ་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་བསྐྱར་བཟོ་འབད་ནི་ཨིན་ན་ལོང་ཊརམ། ཨ་ནི་གསུམ་སྦེ་ར་བཟོ་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་དེ་སྦེ་ར་བཟོ་དོ་ག་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕར་དང་ཚུར་དྲི་བལྟཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁོང་གིས་ད་ལྟོ་ཚོགས་ཆུང་བཟོ་བའི་བསྒང་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ཨ་ཙི་རེ་རེ་འཆར་གཞི་འདི་བཟོ་དོ་མས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཕྲང་སྟེ་ར་ཞུ་དགོ། ང་བཅས་ཀྱིས་ཤེས་ཤེསཔ་མཐོང་མཐོངམ་ཅིག་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་ལས་སྡེ་དང་ཚོགས་སྡེ་གི་མི་འདི་ཚུ་ལུ་དྲིཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་འདི་འཆར་གཞི་འདི་བཟོ་བའི་བསྒང་ཨིན་ཟེར། ཚོགས་ཆུང་འདི་ཚུ་ད་ལྟོ་གཞི་བཙུགས་དང་ཞལ་ལས་འབད་ཚར་ཡི་ཟེར་མས། ད་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་ཏན་ཏན་ཅིག་རྡོག་རྡོག་རིལ་རིལ་ཅིག་ཏེ་བཟོ་བཟོཝ་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ལགས། གཞུང་གིས་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཏེ་མགྱོགས་པ་ར་མཛད་དགོཔ་ཅིག་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ད་དཔལ་འབྱོར་བསྐྱར་གསོ་གི་ནང་ལུ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ནཱ་གིས་གསུངས་ཏེ་ད་དོན་དག་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་གཉིས་གཅིག་ལཱ་གཡོག་དང་གཅིག་འབབ་ཁུངས་འབདཝ་ད། ད་ལཱ་གཡོག་གི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་ནད་ཡམས་ཀོ་བིཌ་ 19 ལས་བརྟེན་ཞིནམ་ལས་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་སྤྱི་ནང་ར་ལཱ་གཡོག་བྱང་མི་གྱངས་ཁ་མང་ཤོས་སྦེ་འདུག། ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ར་འབད་རུང་ད་ལཱ་གཡོག་བྱང་མི་གྱངས་ཁ་མང་ཤོས་སྦེ་ཡོདཔ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་བཟོ་ཚུགས་ཀྱི་ས་གོ་ཅིག་འདི་ཏེ་ཡོདཔ་སྦེ་མཇལཝ་མས་ག་ལགས། ནཱ་གིས་གསུངས་ཏེ་ད་ལཱ་ར་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ས་གོ་འདི་མེདཔ་མིན་འདུག་ཟེར། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ནཱ་ཧེ་མ་ད་ང་བཅས་ར་ལྡོག་ཕྱོགས་ཀྱི་ཕྱག་འགན་མ་བཞེས་པའི་ཧེ་མ་ལུ་ལཱ་གཡོག་བློན་པོ་སྦེ་ལོ་ངོ་དེ་ 5 དེ་ཅིག་ཞུ་ཡི་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནི་གི་ཉམས་མྱོང་འདི་གཞི་རྐྱབ་འདྲཝ་ཅིན་ག་ཅི་ཟེར་མི་ས་གོ་ནང་འདུག་གོ་ལགས། ད་ལཱ་གཡོག་འདི་ངོ་མ་འདི་ར་ང་ཞུ་མི་འདི་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ས་གྱང་ཅིག་འབག་སྟེ་བསྟུན་གྲོས་སྦུག་ལུ་བཙུགས་གནས་སྐབས་ཅིག་བཏོན་པ་ཅིན་ཏེ་ཐོན་ར་ཐོན་འོང་ཟེར་མས་ལགས། ཏེ་ང་ནཱ་གིས་གསུངས་ཏེ་ང་ཡར་ལཱ་གཡོག་ལྷན་ཁག་ནང་ཧེ་མ་ཕྱག་ཞུ་སྡོདཔ་ད་ལས་ང་གི་ཉམས་མྱོང་དེ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ལགས། ཏེ་གནས་སྐབས་ཐོན་མ་ཚུགསཔ་འདི་རྩ་ལས་ར་མེད་ཟེར་ར་མནོཝ་མས་ལགས་ང་གིས། ཏེ་ལཱ་གཡོག་འདི་ཡང་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ལས་སྡེ་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཚུ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་དེ་སྦེ་བཟོ་དགོ་པས་ལགས། གཅིག་འདི་བཟོ་སྐྲུན་ནང་ར་ཨིན་པས་ལགས་ང་བཅས་ཀྱི། ལགས། བཟོ་སྐྲུན། དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་གཅིག་འདི་སོ་ནམ་ནང་ར་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། གཅིག་ལྟ་བཤལ་ནང་ཨིན་པས། དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་བཟོ་གྲྭ་འཕྲུལ་ཁང་ཨིན་པས། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཟ་ཁང་དང་ཏེ་སྤྲོ་ཁང་ཚུ་ལགས་མེན་པ། ཨ་ནི་ཚུ་ནང་ཨིན་པས། ཏེ་འདི་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་མ་པ་གཞུང་གིས་དང་བཞེས་མཛད་ཡང་མཛད་ཡི་ལགས། ཏེ་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལུ་ཏེ་ལས་མི་དགོཔ་གནམ་མེད་ས་མེད་འདུག་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་རོགས་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་གི་མི་གིས་འབད་མ་ཚུགས་མི་དང་འབྲུག་པའི་གི་མི་གིས་འབད་ཚུགས་མི་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ལཱ་གཡོག་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་འགྱོཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས་ངེ་གི་ཉམས་མྱོང་དང་འཁྲིལཝ་ད་ལུ་ལགས། མི་གཅིག་ལཱ་གཡོག་བྱིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མི་གཅིག་ལུ་ལཱ་གཡོག་ཐོབ་འབདཝ་ད་པ་ལགས་ཁོ་ལུ། དེ་ལས་ཁོ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་མལ་ཊི་པ་ལའི་རྐྱབ་སྟེ་ཏེ་ལཱ་གཡོག་བྱིན་ནི་འདི་ཏེ་ལས་སྡེ་གཅིག་ནང་ལུ་100་དང་1000་ཚུད་དགོ་ཟེར་མེད་པ་ལགས། ཏེ་ལས་སྡེ་སོ་སོ་ནང་ལུ་ཏེ་མི་100་ཅིག་ 50 20་འབད་བ་ལས་ཏེ་སྟོང་ཕྲག་འགྱོ་འོང་པ་ལགས་དེ་སྒང་ལས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་གནས་སྐབས་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ར་བཏོན་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ད་འབབ་ཁུངས་ཀྱི་དབང་ལུ་བཏང་སྟེ་དེ་སྦེ་ཞུ་རུང་འབབ་ཁུངས་འདི་ད་འབབ་ཁུངས་འགྱངས་མི་གི་ནམ་དུས་ནང་མས་ལགས། འདས་པའི་ལོ་2་དེ་ཅིག་ནང་གི་ལུ་འབབ་ཁུངས་ཧེ་མ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ཡང་མེདཔ་འགྱོ། གཞུང་ར་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་ད་མ་དངུལ་ཡོད་ཟེར་མེད་ཟེར་ཅིག་ཟེར་ང་ཞུ་ནི་མེད། མ་དངུལ་མང་ཤོས་ཅིག་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་ནད་ཡམས་བཀག་ཐབས་ཀྱི་ཐབས་ལམ་དང་སྒྲིག་གཞི་ནང་ལུ་ཏེ་ལག་ལེན་འཐབ་དགོཔ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་འབབ་ཁུངས་འདི་རང་བཞིན་གྱིས་ར་མར་ཕབ་འགྱོ་བའི་གི་དུས་ཚོད་ནང་ལུ་དོ་རུང་ལྡོག་ཕྱོགས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་དྲན་གསོ་ལོགས་སུ་སྦེ་ཕུལ་དགོ་མི་འདི་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་འབད་ཡར་སོང་ན་ཅིག་ལགས། ཏེ་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་འབབ་ཁུངས་འདི་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་འབབ་ཡར་སོང་འདུག། དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་གཞུང་གི་ཞབས་ཏོག་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་འདི་ཚུ་ཡང་སྤྲོད་མི་ཚུགས་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ཟེར། ང་བཅས་ཀྱི་སློབ་གྲྭ་དང་སྨན་ཁང་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འཛིན་སྐྱོང་བདག་སྐྱོང་འཐབ་མི་ཚུགས་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ཟེར། ད་ང་བཅས་ཀྱི་འབབ་ཁུངས་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་གྲོས་འདེབས་གཉིས་ཕུལ་དོ་ཡོད་ལགས། ཏེ་གཞན་དང་གཞན་ཡང་ཡོད། གཅིག་འདི་སྤུ་ན་གཙང་ཆུ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་གཉིས་པ་དང་ཉི་ཀ་ཆུ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་མགྱོགས་པ་སྦེ་གྲུབ་ཚུགས་པ་ཅིན་ཏེ་འབབ་ཁུངས་འདི་སྦོམ་སྦེ་ཐོན་ནི་མས་ཟེར། ས་གོ་གཞན་མི་ནང་ལས་འདི་ཐོན་ནི་འདི་ཐོན་འོང་པ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་སྦོམ་སྦེ་ཐོན་ས་མིན་འདུག་པ་ལགས། གོ་སྐབས་འདི་ཨ་ནི་ནང་འདུག་ཟེར། ད་འདི་ཞུ་དགོ་མི་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་སྤུ་ན་གཙང་ཆུ་གཉིས་པ་འདི་དཀའ་ངལ་ག་ནི་ཡང་མེད་པ་ལགས། ཏེ་ཁོང་གིས་ག་ཅི་སླབ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གཞུང་ལུ་ཞུ་ཡང་ཞུ་ནུག་ལགས། ང་བཅས་ལུ་ལས་མི་1600་དགོ་པས་ཟེར་ཐེབས། ད་ཨ་ནི་འདི་བྱིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གནམ་ལོ་2023་གྱི་བར་མཚམས་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་འདི་གྲུབ་ཚུགས་ཟེར། འབབ་ཁུངས་སྦོམ་ཐོན་ནི་མས་པ་ལགས། གཞན་མི་ནང་ལེ་ཤ་འབད་སྡོདཔ་འདི་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ལས་མི་1600་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ལམ་ལུགས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྒྲིག་གཞི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་བྱིན་མ་ཚུགསཔ་རྩ་ལས་མིན་འདུག་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ལགས། ཏེ་འདི་བཟུམ་སྦེ་ཉི་ཀ་ཆུ་ནང་ལུ་ཏེ་གཞུང་ལུ་ད་རུང་ཞུ་མི་ནང་ལུ་ལས་མི་90་ལས་བརྒལ་དགོཔ་མིན་འདུག་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་གཞུང་གིས་ཏེ་19་དེ་ཅིག་ལས་བརྒལ་མ་བྱིན་པས། ཏེ་ཨ་ནི་90་འདི་བྱིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཡང་གནམ་ལོ་2023་གྱི་བར་མཚམས་ནང་ལུ་ཨ་ནི་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་འདི་གྲུབ་ཚུགས་ནི་མས་ལགས། དེ་ལས་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་རྡོ་ཕྱིར་ཚོང་། ཏེ་རྡོ་ཕྱིར་ཚོང་ན་ཧིང་གཞེས་ཧིང་གི་ལོ་ནང་ལུ་རྡོ་ཕྱིར་ཚོང་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འབབ་ཁུངས་ནང་ལས་ཡོདཔ་ཅིག་ལས་སྡེ་གཉིས་པ་དེ་ཅིག་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོདཔ་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་བང་ལ་དེཤ་ལུ་རྡོ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་འགྱོཝ་མས་ལགས། རོགས་ལཱ་འབད་མི་ཡང་འདུག། ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཏི་རུ་འབོར་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཐོབ་པས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གཞུང་གིས་ཏེ་མཁྱེན་ལགས། ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་དྲན་གསོ་ཅིག་ཕུལ། ཏེ་འདི་ནང་ལུ་གཞུང་ལས་ཨ་ཙི་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ལྡོག་ཕྱོགས་ལས་ང་བཅས་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཅིག་འདུག་ཟེརཝ་ད་ལུ་སེམས་ཤུགས་ཅིག་མི་ཐོབ་ག་ཟེར་མནོ་སྟེ་ཏེ་ཕན་ཚུན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕན་རླབས་ཀྱི་དོན་ལས་ཕུལ་ཕུལཝ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ན་ཧིང་གཞེས་ཧིང་ཅིག་ཁར་ལུ་ང་ར་གིས་མི་རྗེ་བློན་ཆེན་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་དྲི་བ་དྲིས་ལན་ཅིག་འབད། དེ་ལས་དྲི་བ་དྲིས་ལན་ཅིག་ཞུ་ནིའི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཞུ། དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་ལས་རིམ་རེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་འབདཝ་ད་ལུ་མི་རྗེ་བློན་ཆེན་ཁ་ཐུག་ལས་གུ་ཡངས་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ང་བཅས་ལུ་བསྟུན་གྲོས་རྐྱབ་ནི་ཡོད་པ་ཅིན་ད་ཅི་སྦུག་ལུ་བཙུགས་ཏེ་མེན་པར་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ད་གནས་ཚུལ་གསལ་སྟོན་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་མེན་པར་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་ནམ་ར་བསྟུན་གྲོས་རྐྱབ་ནི་རྐྱབ་སྟེ་རྐྱབ་ནི་གི་ཏེ་ད་ ཐུགས་འདོད་ཡོད་རུང་རྐྱབ་ཚུགས་ཀྱི་ས་གོ་ཡོད་ཟེར་བའི་ལོ་རྒྱུས་རེ་གོཝ་འབདཝ་ད་ལུ་ལྡོག་ཕྱོགས་དང་གཞུང་གི་བར་ན་ལུ་ཨ་ནི་གནས་ཚུལ་གསལ་སྟོན་མ་ཡིན་པའི་གི་གཞན་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་དུས་ཚོད་ཐོབ་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ད་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གིས་གཅིག་ཁར་བཞུགས་ཞིནམ་ལས་ལྷན་འཛོམས་གནང་ཞིནམ་ལས་དེ་བཟུམ་གྱི་ཐབས་ལམ་དང་ཐབས་ཤེས་ཚུ་བརྗེ་སོར་འབད་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཁ་ཐུག་ཐོབ་ཅི་ག་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་གཞན་དེ་ཤེས་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་མཉམ་འབྲེལ་ཚོགས་ཆུང་འདི་ལགས། ད་ཨ་ནི་གིས་ད་རེས་ཀྱི་གཞུང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ཕན་སྨོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨིནམ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ཙི་ཅིག་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཏེ་མཉམ་འབྲེལ་ཚོགས་ཆུང་འདི་ང་བཅས་ལཱ་འབད་མ་ཚུགས་མི་འདི་ཏེ་ནཱ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨ་ཙི་ཅིག་རྒྱབ་སྐྱོར་ཏེ་མ་གནངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་འདི་ཡུདཔ་ཅིག་རམ་འགྱོ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཡར་སོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་ནང་ལུ་ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་གཞན་འདི་ཨ་ནི་བསྟུན་གྲོས་རྐྱབ་ས་འདི་ཨ་ནི་མས་པ་ལགས། དེ་སྒང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་མཉམ་འབྲེལ་ཚོགས་ཆུང་ནང་ལས་བློན་ཆེན་ཁོ་ར་ཏེ་འཕྲལ་འཕྲལ་བྱོན། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡིག་ཐོག་གུ་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ལས་ལགས། ཡིག་ཐོག་གུ་ར་ཡུདཔ་ཅིག་གི་གནད་དོན་ང་བཅས་ཀྱིས་30་དེ་ཅིག་ཕུལ་ཡི་ལགས། ཡིག་ཐོག་མེན་པའི་ཏེ་གྲོས་འདེབས་ཏེ་གསུང་གྲོས་ཀྱི་ཐོག་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལ་མི་ཨིན་པ་ཅིན་ཡུདཔ་ཅིག་ལགས། གྲོས་འདེབས་60་ལྷགཔ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་ཅིག། ཏེ་འདི་གི་ཤུལ་ལས་ད་རུང་བསྟུན་གྲོས་རྐྱབ་ནི་དང་མི་རྐྱབ་ནི་གི་ཐད་ཁར་ཡོདཔ་ད་ལུ་གཞུང་གི་ཕྱག་ལུ་མས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་གེ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ ཏེ་ཁོང་གི་ཕྱག་ལུ་མེན་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འཕྲལ་འཕྲལ་སྦེ་ང་བཅས་ཛུམ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ ཏེ་ང་བཅས་ཚོགས་འདུ་གི་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་འཐུས་མི་ག་ར་འཛོམས་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་འཕྲལ་འཕྲལ་ཕུལ་དོ། ཏེ་འདི་མེན་པ་ཅིན་གཞན་མི་ང་བཅས་ནང་ལུ་ཏེ་གོ་སྐབས་ཅིག་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་གནས་ཚུལ་གསར་བཏོན་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ལགས། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་གཞུང་ལུ་ཡི་གུ་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཡོད་ལགས། དེ་ཚུ་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་ནང་ཐོན་ནི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འཕྲལ་འཕྲལ་ཡི་གུ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་གཞུང་ལུ་གྲོས་འདེབས། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ང་གིས་ཡི་གུ་གི་ཐོག་ལས་ག་དེམ་ཅིག་ཕུལ་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ཡུདཔ་ཅིག་དྲུག་ཕུལ་ནུག་ལགས། ཡི་གུ་གི་ཐོག་ལས་ར། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ང་གིས་གནས་ཚུལ་གསར་བཏོན་གྱི་ཐོག་ལས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་གནས་ཚུལ་གསར་བཏོན་གྱི་ཐོག་ལས་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་གཞུང་ལུ་ཐུགས་མཐུན་ཁྲིམས་གཙང་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ར་ང་བཅས་ཡི་གུ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་གནས་སྐབས་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ད་རེས་ཀྱི་གཞུང་སྐྱོང་མི་འདི་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་མེན་པར་ཞིནམ་ལས་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ད་རེས་ལྡོག་ཕྱོགས་སྦེ་ཡོད་མི་ཨིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ ད་ལྟོ་ཡོད་མི་གི་ནད་ཡམས་བཀག་ཐབས་ཀྱི་སྒྲིག་གཞི་དང་འདི་ཚུ་ལུ་ནཱ་བུ་གསུང་དེས་པ་སྨོ་ཤིག་ལགས། གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨ་ཙི་རེ་ནོར་བ་དང་འཁྲུལ་བ་མ་པ་མ་འཛེམ་མེན་མས། ནོར་བ་དང་འཁྲུལ་བ་ཞུགས་ཞིནམ་ལས་ནད་ཡམས་མཆེད་འགྱོ་བའི་ཉེན་ཁ་ཐོན་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་དཔལ་འབྱོར་བསྐྱར་གསོ་གི་འབད་རུང་འདྲ། དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ལཱ་གཡོག་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ འོང་འབབ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་འབད་དེ་འབད་རུང་ གཞུང་སྐྱོང་མི་འདི་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་མེན་པར་ཞིནམ་ལས་ད་རེས་ནད་ཡམས་ཐོན་མི་གནས་སྟངས་ལུ་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཨིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་ལས་རབ་ཅིག་མཛད་ནི་གི་འོས་འབབ་ཡོདཔ་སྦེ་མཇལ་བྱུང་ཡི་ན་ལགས། ད་དེ་བ་དྲགཔ་ཅིག་འབད་འབདཝ་འོང་ཟེར་བ་ཅིན་ཧམ་པ་མཐོ་བའི་བློ་ཅིག་ཡང་འཛོལ་ནི་མས་སྨོ་ལགས། ཕྲང་སྟེ་ཞུ་དགོ། ཏེ་ཡང་ཅིན་འབདན་དེ་བ་དྲགཔ་སྦེ་མཛད་མཛདཔ་འོང་ག་ཡང་མི་ཤེས་ཟེར་ར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་མཛད་མཛདཔ་འོང་ག་ཡང་མི་ཤེས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཡང་ཅིན་འབདན་ཏེ་ད་རེས་ཁོང་གིས་མཛད་མི་བ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མཛད་མ་ཚུགསཔ་འོང་ག་ཡང་མི་ཤེས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་བ་ཅིན་དེ་བ་དྲགཔ་སྦེ་ ག་ཅི་ཨིན་རུང་ལགས། དེ་བ་དྲགཔ་སྦེ་འབད་ཚུགསཔ་ཀྱི་ལམ་འདི་མཐོངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ཏེ་སྐྱོན་བརྗོད་སྦེ་ཞུཝ་མེན་ལགས། ཏེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཞུ་གེ། གཞུང་གིས་ག་ཅི་ས་ཁར་བཙུགས་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་སྨན་ཁབ་འབག་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ས་ཁར་བཙུགས་ཡི། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། རྗེས་སུ་ཡི་རངས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་རེས་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཐད་ལས་སྨན་ཁབ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་རྐྱབ་ཚུགས་མི་ལགས། རྒྱལ་ཁབ་ཡུདཔ་ཅིག་ 15 16 དེ་ཅིག་ལས་བརྒལ་མིན་འདུག་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ 190 དེ་ཅིག་ཡོད་པའི་གི་ 93 དེ་ཅིག་ཡོད་པའི་གི་གྲས་ལས་ང་བཅས་ཡར་དྲག་ཤོས་ནང་ར་འདུག་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་གཞུང་གི་བཀའ་དྲིན་ཨིན་ཞུ་ནི། མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་བཀའ་དྲིན། གཞུང་གི་བཀའ་དྲིན་ལགས། ཨ་ནི་ཏེ་ད་ཨིནམ་ད་ལུ་གཞུང་གིས་འཛོལ་བ་འབད་རུང་འདྲ། ལེགས་ཤོམ་འབད་ཚུགས་པའི་གི་ས་གོ་ག་ཏེ་ནང་འདུག་ནོ་ཟེར་གསུམ་དེ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། གཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་ཏེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་སྒྲིག་གཞི་ལགས། སྒྲིག་གཞི་དང་ལམ་ལུགས་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ཨ་ཙི་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་ཏེ་འབད་ཚུགས་ཚུགསཔ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། སྒྲིག་གཞི་ང་གིས་ཞུ་མི་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནད་ཡམས་འདི་ག་ར་སྒྲིག་གཞི་དང་ལམ་ལུགས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ ཏེ་ང་བཅས་ལུ་ནཱ་འོང་ནུག་པ་ལགས། ད་ཅི་ཞུ་ཚུགས་པས་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད་ཚུགས་ཚུགསཔ་འོང་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། དེ་ལས་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ཨ་ནི་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཐུང་ཀུ་སྦེ་འཇོན་ཐངས་ཅན་སྦེ་འབད་དགོ་པས་ཞུ་ཡི་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འདི་ short and effective ད་ཨ་ནི་སྦེ་མཛད་དཔ་འདྲཝ་ཅིན་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་འབད་མ་དགོ་པར་འབད་ཞིནམ་ལས། ཏེ་ཨ་ནི་ནང་ལུ་གཅིག་ལགས། དེ་ལས་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་ད་ལུ་འདི་ནང་ལུ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་འདི་ལགས། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་མགུ་འཐོམ་སྟེ་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་མི་ལུ་བརྡབ་གསིག་སྦོམ་སྦེ་ར་འབྱུང་ཡི་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་འདི་ཚུ་ལུ་འདི་ཨ་ཙི་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་ཚུགས་ཟེར་མས། ཏེ་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་བཅོ་ཁ་རྐྱབ་དགོཔ་ ལེགས་བཅོས་འབད་དགོཔ་འདི་ལེ་ཤ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། མི་རྗེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་རིས་ནཱ་ལུ་བྱོན་སྦེ་ང་བཅས་ར་ད་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་རིས་ལྡོག་ཕྱོགས་ཀྱི་ཕྱག་ཕྱིད་གནང་སྦེ་བཞུགས་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གཞུང་ལུ་གྲོས་འབུལ་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་དོན་ཚན་ཁག་བཞི་ལྔ་ཅིག་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཕུལ་ཕུལཝ་ཨིན་ན་ཅིག་ཏེ་ད་ནཱ་གསན་ནིའི་གོ་སྐབས་ཅིག་དང་ དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་གཞན་ནི་ཞར་དང་ཞོར་ཁ་ལུ་ཏེ་ང་རའི་ཞུ་དགོ་པའི་མི་གི་དོགས་པ་འདི་ཚུ་ཡང་ནཱ་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་གསལ་བར་བྱོན་གནང་མི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་དང་འབྲེལ་ཏེ་སྦེ་ ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་དང་སྙན་གསན་གནང་མི་ཚུ་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱི་ལྡོག་ཕྱོགས་ཀྱི་ཏེ་འགོ་ཁྲིདཔ་དང་ལྡོག་ཕྱོགས་ཚོགས་པ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཕུལ་མ་ཚུགས། ཏེ་དེ་ར་འབད་རུང་ད་རིས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ལས་རིམ་བརྩམས་ཞིནམ་སྦེ་གོ་སྐབས་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་མི་འདི་ནང་ལུ་ནཱ་ལྡོག་ཕྱོགས་འགོ་ཁྲིདཔ་གི་ཞལ་གྱིས་བཞེས་ཏེ་སྦེ་བྱོན་གནང་ཞིནམ་སྦེ་གྲོས་འབུལ་ཕུལ་བའི་གི་རྒྱུ་མཚན་འདི་ཚུ་ནཱ་བུ་ལུ་གསུང་གྲོས་ཞུ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ནཱ་བུ་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མཁྱེན་མཁྱེནམ་འོང་མནོ་ཡི། རེ་བ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་དང་སྙན་གསན་གནང་མི་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས།